ये थाके लिए तो आज भारी वीडियो लेना है मु डांस को, जन में आप भी कही दो कि हाँ, अपने भारत में भी ऐसा भारी भारी डांसर है। एक और बात, जो गजब कराओ, पर बस ध्यान राखजो, मालूम पड़े फटाफट चलने पड़ी है थी हेटा, पड़ी मत जाजो, अगर कहीं नागिन ऊपर सड़ी जा थाके। गजब बेइज्जती है। ई बा न किधर दी फड़िया मानेगा। अरे बासा, सक्कर आवा लाग्या, सक्कर। मैं तेरी दुश्मन, दुश्मन तू तेरा, मैं नागन तू सपेरा। अरे बा को सापो हेड़जो। ना बा के सापो इटो तो इटियो, पर तोय भी वणा ने वणी नागिन ने काबू में कर्या मान्या। बस दारू को नशो तो आना बासा है तो, और तो सब बेकार है। many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep, many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. रुको जरा, सबर करो। ने मारो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लियो, नी तो मु भी भारी डांसर बनी जाऊंगा।